Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channelona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 22, 5 months, 2025. De, da·ode, mijalni resultko bang·gija niplatnamo, mijalode na·simangna 86 kal·a. Second ode 63 kal·amo. Ian 63 kal·a. First ode na·simangna anga 8 house oniko hit number on·achim. Na·simangna ending repeatkode anga na·simangna on·jamo. Je mandean na·simang ending repeatko ra·e kal·a, uamangde first doba man·ingen. Second ode na·simangna house namen success ong·amo. Second ode anga na·simangna 2 baji baitaba minuterango na·simangna secondko upload ka·ata. Je mandean je biapo second man·a, na·simang second ra·na gita man·a, uamangde ra·na gita man·engenmo. Jebongbo anga na·simangna house aro ending-rangko ian tarie on·atenga. Da·aloba na·simangna ian first aro second-ko isape na·simangna anga isapko on·atgenmo. Je mandean na·simang da·alni bako house-ko ra·na sika. Ian tide na·simangna salgittam namen success ong·jajokmo. Ian tide basakobade na·simangna salbongarangan success ong·a. Basakobade indake ong·aimo. Da·al, knal aro Sonibar na·simangna salgittam dongpenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga, na·simang kal·e nina skode man·aigen. Da·alni house-de na·simangna anga mijao na·simangna anga isape on·atachim. Ian dake isape na·simangna on·atani gita anga na·simangna da·alo isape ra·baengamo. Jebongbo na·simang je mandean da·alni house aro ending-ko ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Aro na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbomo. Ian tide na·simangna salgittamde namen success ong·jajok. Indiba second ode, mijalode na·simangna house namen success ong·taiamo. De, da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni house-de na·simangna ian 4 mo. 4-ko man·a, 9. Main-de na·simang 9-ko ra·e nibo. Ending-de 2, 7. Oe, mijanti saljingjing success ong·oba, ian tide na·simangna success ong·jengamo. Bang·batan na·simang bang·gija ra·e niskaibo. Bang·e ra·genchim ong·ode, agre galgenmo. Basakobade na·simangna basakoba success ong·ode, na·simang mitamde ra·ja, mitamde ra·amo. Jemangan success ong·ode, na·simang mitamde comment ka·ja. Angade ra·animing. Indiba anga ra·ani aganoba na·simangna na·soniko anga tangka biachamo. Jebongbo na·simang ra·e nina kusi ong·ode da·alni house-kode na·simang main-de na·simangna 9-ko man·a. Ian ending-de na·simangna 2 mo. 2 ending ong·enga. Na·simang ian uniko tarie kal·nade. Je mandean house ra·na sika, 4 ming 9-ko ra·bo. Ending-de 7 ming 2-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode ianiko na·simang tarie kal·na gita man·gen. Skanggipa 94, 49 dake kal·bo. Aro 72, 27, 92, 29, 74, 47, 42, 24, 97, 72, 92, 97, 79 dake kal·na gita man·gen. Mo, ino mingchigni guti ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·na gitaba man·aigen. Je mandean house ending-oniko tarie kal·na sika, man·aigen. Da·ode na·simangna da·alni pial number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·bengamo. Je mande na·simang pial number ra·na sika, mingbongako ra·na gita man·gen. Ian da·alni pial numberde 22, 00, 33, 77, 88. Iako ra·na gita man·genmo. Ripengrang, unide na·simangna isap nikatani gita ia 22-ko ra·e nibo aro ia 88-ko ra·e nibomo. Angni isapni gita ia minggniko na·simangna direct number, pair number-o on·atenga. Ia pair number-ode na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Da·alde na·simangna pair number kal·ani chance-ba donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·na gita man·genmo. Haida chance dongoba basakoba kal·ja na·sima, angni hisapni gitasa chance donga iamo. Jeba ong·bo ia kal·atgipade dingtangsa. Jeba ong·bo da·alni direct number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni direct number-de 1 house-oniko anga na·simangna select ka·bamo. 12, 10, 13, 17, 18. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simang ra·na kusi ong·ode ia 13-ko ra·e nibo, ia 10-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode, da·alni isapode ian anga na·simangna bon·kame hit number-ko ra·baenga. Da·alni hit number-de 3 house-niko anga na·simangna select ka·bamo. 32, 30, 31, 37, 38. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode ian 38-ko ra·e nibo, ia 30-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna makatenga. Da·ode ian na·simangna hit number-oniko, direct number aro pair number-oniko ra·na kusi ong·ode na·sima ra·na gita man·genmo. Jumangchi mijattam anga, jumang mijattamde jumang name nikamo. Na·simang ra·na kusi ong·ode, pi·na cha·ona ade pi·naba changjaenga. Da·osa angade iakoba jumang nikamo. Jumang indake nikane. Saksa mande me·asa bi·sako plane nokningona, aeroplane mo, aeroplane nokningona rimnapeming rim·chake gaengamo. Gaanga da·ora bilangora, a·chiko nionatengamo, a·chiko nionatoara ja·manode a·chiko nionatnaba ua kelkirang chipjokode man·jajok. Da·ode uni ja·mano biloneming ia biapona, bisongni bilonramgipa biaponasa bilonako nikaijokmo. Ian dake nika. Da·ode na·simang plane-ara baita re·asa angade, an·tangde ia aeroplane-rangde baita re·a angade ma·sijamo. Pi·naba changja angade, aeroplane-de angade 4-sa re·na susu nikaiamo. 4 house, 4 ending, iarangsa re·na gita nikaiamo. Aro mandede na·simangna ino ga·anggipade, mande ga·anggipade baita sakbrirang dongamo, sakbrirang donga. Na·simang ra·e nibo, ra·e nina kusi ong·odemo. Angni isapni gitade 4 ending, 4 house ong·ainaba dongakon angade, 4 har maia, maina ia nagring ge·bri dakani gimin aeroplane-de ia bisongni bangkani aganamo. Ia ge·bri dakani gimin ikosa chanenga ade, bri re·aigenkon angni hisapni gitade. Da·osa nikba nika angade indake jumangdemo. Na·simang pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nina gita man·gen. Aeroplane-de 4 re·ainaba donga oe, 4 angni hisapni gitade. Tado 4 hisabe na·simang 4-ni value-ara 9 dakeba kal·na gita man·aigenmo. Ian anga na·simangna mijattamo jumang nikanide indake nia aro mandede ia me·asa bi·saming pagipaming ia sakgni gangenga. Ian dake nikamo. Da·ode na·simang iako pi·e ra·e nina kusi ong·ode pi·e ra·e nina gita man·gen. Jumangkoba ba hisapkoba anga na·simangna on·atengamo. Mijalo anga na·simangna hit number 8 house-oniko na·simangna select ka·e on·achim. Indiba anga ending repeat-kode na·simangna on·jajok. Indakema ending repeat re·bajok. 96 kal·aoni 86 kal·ataijokmo. Uan na·simangna mijalode success ong·taija. Je mandean na·simang 8 house-ko bon·e ra·a, uamangde man·skaenggenmo. Anga na·simangna target-kode house ge·saniko on·enga. Da·alba na·simangna 1 house-niko on·enga aro 3 house-oniko na·simangna mingbonga mingbonga select ka·e on·engamo. De, da·alni video-de rangsan nisogipa sakantikon mitela.